Good morning, everyone and everybody. This is the message, especially to my people Nuer. This is the message to my people Nuer. Especially message to my people Nuer. Ya akwan tai wa akwat tai, Nuer kon dial, Nuer kon dial on social media and the world. Yom bita umbare, ana gulta inu Abiemnam yanzif, wa Abiemnam yanzif, wa nas Abiemnam yakorku, wa derin musada. Ana lagit taligat ketir, nas katabat kitaba ketir, inu, ita kunta wen leman dabaw yal sugarin fi Ayod? Ita kunta wen leman katalu nuswan fi Ayod? Ita kunta wen leman bakatulu nas fi Lou, wa nas sharadu fi Lou? Naam. Izen ana itkalamta, ana wanasta ketir fi media wa kalamta fi kalam da kulu. Lakin kalam bita yal katalu wa dabaw fi Ayod da, naam, ana ma kalamta. Lakin fi masal al jalaba bagul zaman, inu azol al gaib uzur bitau mau. Yani zol al mafi da, mushakil bitau yau bakun khalau ma yiji. Yani aja khalani ana ma jit itkalamta, indi mushakil bitai al kas bena, ana ma jit wanasta. Lakin min sah, ana kan naji nakalam. Lanu ana wahid min shabab bita Junub, wa shabab Junubin al wataniyin wal ahrar, wa min al generalat allazina yitkalamu fi social media, kalam bita unity, wa kalam bita unite bita abna bita South Sudan. Fo fi laza da, ana bashuf inu, naam, ana galtan fi laza da, ana min muftarad naji nakalam. Naji nawanas fi kalam da. Lanu yal dabaw, wal katalu, wal nuswan, jana katalu, zai jana bitai, zai jana bita ukhti, zai jana bita akui, mot bitau ar, wa daba bitau ar, ma kwes, daba bitau bi waja. It's very sad indeed. But we so sorry for that. Utu ma tagul ana bataga lekum, ana ma bataga lekum. You are my people, people Nuer. We love you so much. Ma fi ikhdi, ma fi asada, ma fi gilib aswad lekum, ma fi. Ma fi gabila bakarau, ma fi gabila batalau fi Junub Sudan. Wala Nuer kan dial le talau min Junub Sudan, wala Denka, wala Shuluk, wala Baria, wala Latuka, wala wahid min 64 gabila. Rabbana khalakna hinak. Wa dola bitana fasalna, wa nina gaidin. Wa ikhtilafat wa khilafat bitana belu, wa nas bi wanas, lazim bi gud fi unity, wa fi peace, wa fi love one day. So ana dair agul inu ana ma indi karahiya min juwai, asada, gilib aswad zai badla da lekum, my people Nuer, no. We love you so much. Ana bahibukum shadid. Indi asdiqai ketir, nas Mut, nas Lam, nas Makwet, nas Wayi, nas Mun, shabab ketir. Um barifuna kwes, wa izen video da kan ligitu, please, share video da le forum Nuer. Share video da le forum bita people Nuer. Calm down, my people. Nas takalam bi modu peace. Ana ma indi karahiya lekum. Utu akwan bitai. Utu akwan bitai. Nina kuluna ikwa fi Junub da. Ngan ur Pachoda. Ngan dol bita Pachoda, Kodok. Ana ma indi udud ma beled bita Nuer. Ngan dol bita Kodok, Pachoda. Fi shabab ana ketir barif inu. Fo ana indi udud ma Nuba, indi udud ma Koka, indi udud ma Jalaba hinak, ma Arab. So utu nas akwan tai. Ma indi mushkila makum. Wala mushkila bita jiran. Wala mushkila kida. Kwes? Fo ashan kida, nina nakalamu fi modu bita mahaba, nakalamu fi modu bita salam. Wa zai ma umbara gulna kalam bita Abiemnam. Kan fi ai mushkila asal fi beled ta Nuer, beled ta Tayet, beled ta Jiang, beled ta Murle, beled ta Maban, beled bita Jurshol, beled ta Anyuak, nina kulana binagum fok fi social media, wa nina bakalam fi kalam da. Ashan beled bitana bikun mashi fi tariq wahid wa fi mahaba. Al muhim, salam bitakum, share video da please, share video da, share video da please. Annas al fahmuni be galat, ana bagul lekum malesh, ma tafhamuni be galat. Ma indi karahiya le akwani, le akwani Nuer. Shukran bitakum. Ma fi zol bikbal haja kab le bani adam zeyu. Ma fi zol bikbal haja kab le zol, le insan zeyu. Shukran.